Oyun avşamın baş personajları gibi Gözelinka hem Labubu oldular. Animatorlar uşaklarlan türlü oyunnarı hem yarışmakları geçirdilär. Yortu uşakların akıllarında uzun zamana kalacek, nışannadılar musaafirlär. Мы приехали из Чадыр-Лунги. Biz Çadırdan geldik aylä ilän, torunnarlan. Pek gözäl yortu için saa olsunnar. А такое мероприятие. Мы пришли чуть-чуть отдыхать. Очень нравится. Вчера тоже были. Biz Borçak küüyündäniz. Dün dä buradaydık. Uşaklar pek sevdilär burasını. Uzmannar uşaklarlan burada pek yalpak. Как бы ладит. Очень всё круто. Herbir iş üüsek uurda yapılmış. Kısmetliyiz, ani uşaklarımız burada babularınnan, ana-bobalarınnan dinnenerlär. Здесь интересно. Pek meraklı, ama sıcak. Taa çok fidan olsun lääzım. Uşak pek meraklanêr bütün gün. Мы с Украины. Нам понравилось мероприятие. Biz Ukrainadan geldik. Pek islää, ani uşaklara deyni yortuları geçirerlär. Biz dä ana olarak pek sevineriz bu işä. Да. Ну, всё делается для детей. Очень здорово. Нам, как родителям, нам особенно это нравится. Я первый раз здесь нахожусь. Bän Ukrainadanım. Seftä geldim burayı. Pek sevdik burasını. Saa olsunnar, ani uşaklara deyni bölä koşuları kurêrlar. Спасибо вам за то, что вы даёте такую возможность детям. Наши дети Гагаузской автономии лишний раз окунулись в этот праздник. Bizim uşaklarımız taa bir sıra yortuya daala bildilär. Bölä şişiriga yortuları her gün olmêêrlar. Onuştan biz teklif ederiz Moldovanın herbir uşaanı, gelsinnär bu oyun parkına. Этот прекрасный парк аттракционов. Yortunun geçirenneri nışannadılar, ani yortu yapıldı neetlän uşaklara sevinmelik baaşlamaa hem aylä ilän birliktä vakıdı geçirmää. Сегодня у нас хорошее настроение, потому что мы продолжаем. Büün bizim halımız pek islää. Biz aylä adetlerinnän yortuyu geçireriz. Uşaklar, ana-bobalar, hepsi toplu burada. Gagauziyada yaşêêrlar ii ürekli insannar. Dilerim herbirinä sıcaklık, usluluk, uygunnuk hem raatlık. Elbetki, biz savaşacez yapmaa herbir işi, ki bu dileklär gerçekleşsinnär. Достичь этого результата. Yortu geç avşamadan sürttü. Alöna Terzi, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.